बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हरियाणवी बोली यूट्यूब चैनल के साथ थारा भाई अली हसन मीर हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो का टाइटल है रिज़्क मा बरकत का 100 फीसद तरीका। याड़ा दुनिया मा दो तरह की चीज हुआ है। एक तो वो जो असल शरीयत है और कुरान और हदीस ने भी उस ता खास परेशानियां मा और मुसीबतां दूर करण के लिए उनकी निशानदेही करी है, लेकिन वो हमने समझ मा नहीं आंदी। और एक वो होवा है जो आसान भी होवा है, जिसमा मुहावरे मा आवा है, हींग लागा ना फटकड़ी और रंग भी चोखा आवा। हम उसकी तरफ पहले बढ़ जावा और म्हारी परेशानियां खत्म नहीं होंदी। इस तमहीद के बाद गुजारिश है कि अल्लाह ताला ना वाजे फरमाया है कि वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, सब्र और नमाज ता मदद चाहो। हमने पांच वक्त नमाज पढ़नी चाहिए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जावा है, वाड़े तै शैतान भाज जावा है। और शैतान घर में होवेगा तो नहूसत होवेगी, बेबरकती होवेगी। इसका मतलब है शैतान भागेगा तो बरकत आएगी। तो घर में तिलावत कुरान पाक कसरत ता हमने करना चाहिए। गुनाह जो होवा हाँ वो नहूसत लेका आवा है, क्योंकि अल्लाह की नाफरमानी पर मुश्तमिल होवा हाँ। हम खावां अल्लाह का हाँ और पैरवी शैतान की करा हाँ, तो बरकत किस तरह पैदा होएगी? लिहाजा जरूरी इल्म दीन सीख का इसकी रोशनी मा अपना एहतसाब करका खुद तै छोटे बड़े गुनाहां तै, जाहिरी और बातनी गुनाहां तै बचावांगे, जिस तै घर मा बरकत होएगी। ये बरकत ल्याण के लिए बेहतरीन चीज हुआ है। इसके बाद खुश अखलाकी है और किरदार तै बेहतर बनाणा है, रिश्तेदारां के साथ अच्छा सलूक करणा है, सिलाए रहमी करणा है, जो रिज़्क में बरकत का सबब बना है। ये काम लागा तो मुश्किल है, लेकिन इंसान अगर ठान लेवा तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। हमने नमाज पढ़नी चाहिए, कुरान पढ़नी चाहिए और जिक्र अज़कार करनी चाहिए। इंशाल्लाह खैर व बरकत हासिल होएगी। घर मा दाखिल होना तो बिस्मिल्लाह पढ़का सीधा पैर घर मा रखना चाहिए, अस्सलाम वालेकुम कहना चाहिए और एक मरतबा सूरह इखलास, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد और आयतल कुर्सी, الله لا إله إلا الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. इंशाल्लाह बरकतां हासिल होवेंगी। बाकी दुनिया तो आजमाइशां का घर है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब तै ज्यादा आजमाइश में अल्लाह के नबी मुब्तला करे गए। फेर जो उन तै करीब थे, फेर जो उनके करीब हैं। इसका मतलब परेशानियां का आना जरूरी नहीं है कि अल्लाह की नाराजगी हो, बल्कि यह तो अल्लाह ताला की खसूसी रहमत के नजूल के लिए भी हुआ है। तो हिम्मत करका नमाज और सब्र इख्तियार करना चाहिए। अल्लाह पाक बरकत अता फरमावेगा। हरियाणवी बोली यूट्यूब चैनल ना सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। वीडियोज ना लाइक करो, दोस्तां के साथ शेयर करो और अपने भाई अली हसन मीर ना देओ इजाजत। मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो मा। अल्लाह हाफिज़।